ʻI tanā tau mai Feliatolu ʻuhu, neʻe talitali ia Mele Fifita mo Falealolo Veikune e Make Pilioko mo te kautahi ʻo te hahaʻi fafine ʻUvea mo Futuna ʻi te GIE ʻo te pā. Ko te ʻu fafine Toga ʻaenī ʻe ōmai mai Nukuʻalofa. ʻE nā kau ki te foʻi toko nima ʻo Toga ʻaē nātou fakafofoga tonatou motu ʻi te Komisio Fakapasifika Saute. Kua mahino mai iā nāua te matalelei ʻo ʻatatou gāue fakafafine, ʻo hagē ko te tohi lafi, te lālaga, te fai ʻo te gatu, mo ʻihi atu gāue fakafenua ʻe fai māhani e totatou hahaʻi fafine. Ko te tupuʻaga tāfito lā ʻo tanā fakakaku mai ki ʻUvea nei, ko te ako ʻo te ʻu gāue fakafafine ʻaia, kae tāfito te tohi lafi. He ʻe nā ui fēnei ʻe mataliliki age ʻatatou lafi ʻi ʻanatou. Pea neʻe nā fakatotonu ʻe nā ako anai ki totatou hahaʻi fafine ʻihi kiʻi faʻahiga meʻa ʻe nātou fai māhani ʻi Toga, mo fetogi ʻaki ʻo tonā ako ʻi ʻUvea nei. Hili pē anai tonā ako te fai ʻo ʻatatou gāue fakafenua ʻaia, pea nā liliu leva ki Toga ʻi te vāhaʻa ka haʻu ʻo fakahāhā ki te hahaʻi fafine ʻo nātou te ʻu meʻa fuli neʻe nā ako ʻi henī. Ko he folau maʻuhiga nā fai mai ki ʻo tātou, he ʻe toe lelei tahi age pē foki ʻatatou felogoi mo te ʻu motu ʻaia.